Kembali lagi di Harlis Baine Channel. Dan jangan lupa di like, share, komen, dan subscribe. Semoga video-video kita dapat menghibur teman-teman semua. Hei, hei, hei. Ini kenapa? Ya'ahowu. Eh, ya'ahowu. Hana saudara ke? So mina nifacunösigu khömi nawögu kepala dusun. Ane ayo mo dada. Wa. Ya'ahowu, Pak Kepala Dusun. Ya'ahowu. So mina nifacunösida tentang ba masalah ba tonu panol ci terjadi menewi börö. Börö so menewi zi bermasalah ba gola danö andrö khöda Ama Zanoka, faoma lö luata niha da cana nomor sefo ba no mida aparat desa menewi ira pemerintah-pemerintah, ira alat negara, ira mada TNI, ba wafacunösi, ba lö saekhu ba zi sökhi, no faoma alua dara khö nawöra, sehingga Ama Zanoka yaŵa no bötö. Ba andrö börö möi ita tafacunösi mina ba zi lalo ndre ba dakha taohe ba zi sökhi ira. Kepala desa. Lau. Oh, dan ya Allah. Ya, Pak Kepala Desa. Ya'ahowu, buhana suami. Ini ada kursi ini. Wana semua mamenaku bata. Ila-ila sa'ae wanoku. Ya'e ha ibakha wa oya manökhö ui le perganggu. Hadia lö ila nasaba asi ga fagim. Ka jabatan da bakha fagim. Sabar, sabar liwan hanya ni wami. Lagi sibuk nasa brawodo. Sabata. Bapa, so ma'e, so menewi ci fabako, ba gola danö, moa wai. Menewi camadöli gola danö ba mofabako ira moalua dara khö nawöra mobötö Ama Zanoka yaŵa. Hadia? Hana sa lö mi'ofu formal mege bale? Ofu khöra, hadia masalah da'ö khöra? Simane lö Bapa kepala desa, ada menewi de lö makaoni lö mafacunötö, lö menewi mafaigi singgu khögu ba rafe-rafe BRT ba desa. Ba desa menewi kepala dusun, ira mada soal ba kepala desa, ba oke makaoni ira polisi menewi wa amanke ira. Ba faoma fatadu cita bai, ba wa faoma alua dara khö nawöra. Ba andrö bo makhöte mina, mina mahemolu pagi uji siwa, möi ita tafacul kepala desa, wena percaya nia, ba andrö gola harus isasi ke kepala desa. Au me no mi'ombakha'ö hadia zi no alua menewi. Ba lö salania tahalö wamagelesi. He khö zi tabai, ba he khö zi tabai tahalö khöra watu ba dödö. Sambua gi na mada kepala dusun andre. Rono masalah andre. Ba dusun mada ila amanku. Ha ine ro ro bawa ine. E amagu kepala desa. Hadia mo keluar gaji. Ya halö, halö, ha. Wa ami minucani mana mamaiku. Lö manö ine na. Ha hori hori bawa gaji, musofu gaji. Ya halöŵö, ya'ia ucamuatri hamene. Hadia lö sa'ae milami amankö na lö midrao. Ae, ae, hanau ke sa'ae mi aparat desa lö manö sa'ae fa. Lö manö ya ber ro kepala desa, lö manö sa'ae saro dödögu mari furu. Hadia tebai mi amankö sa'ae masalah andre. Hadu manö ni khömi cilai cu, cilai cu ini ro ro bawa manö gaji ya amagu kepala desa gaji. Ya. Cumani hö. Lamu biasa ia bala halöŵö hö, lö cilö kelalaian. Me no mifatunösi khögu ba baraki tabisa, mahemolu göt siwa pagi, mi'ofulai aparat desa, terlebih-lebih ya'ugö kepala dusun, dengan mani nerairau kaci-kaci, halöŵö mama ifu, bagaisi. Öfatunösi khöra zatua fanua tanö bö'ö, ena'ö mahemolu ba zi siwa tafakalösi kola danö andre khöra. Ufaigi tenga zi ya'e sia sakali möi ita wamaigi kola danö andre. Lö mate niha ba zi ya'ugö hektar, tasi sametete sekölö-kölö ta imeha. Tefadöng, tefadöng, tefajöfi. Hadia lö manö sa'ae göi Ama Zanoka yaŵa andre ba. Lö manö fahono ba dödö. Hau kali sa'ae tatörö kola. Samösö sa'ae göi gago Ama Handroga andre. Lö manö sa'ae göi fahono dödö khönia. Tenga sa'ae sia sakali möi tatörö nola, he Ama Zanoka yaŵa, he Ama Handroga. Ya'ia we sa'ae ha nifatörö banua, nifatörö zatua fanua. Ae ba lö tebulö-bulö ina khömi, ba ndra'omi mbe. Terus manö, mahemolu ba zi siwa, ya'ugö kepala dusun. Öfatunösi khöra zatua fanua tanö bö'ö, ena'ö möi ita tefaigi kola danö andre. Böi sa'ae tebua ba zi no tawa mahemolu. Ada saba, molo ke dede mai ba kelayan gure lemane wai gaure, ke kuno no bano mo, lemane na yemi ira. Ba lau mahemolu falukha ita ba ya mofanö ndraga. Ala, la. Ala ta baju kofi wa mo. Ai sau gelema, he. Ai sau gelema. Ba wa dede ku kina rini baju, le, mo ri kulo furi. Roya. Ini ba baju stodo. Kalau bale, kalau ada ku ya, Farisa, falukha ita mahemolu, apa kabar di bözi siwa? Lau, lau. Lau. Aine, lau. Kau ke lua. Lau, aine. Lö u'ila nasi niŵa'ö zatua fanua faoma kepala dusun, faoma böi na Ama Zanoka yaŵa. Eh, bale, tagacu ndra'odo ha. Hari Yesu coba di sökhinia na ndra'o ba nomo, ui. Wamaigi keadaan Ama Zanoka yaŵa. Te ya'ia abölö sökhi manö ndra'o ba nomo, ui.